Irae, de pana ta'i koe. Irae, pana ta'i koe. Irae. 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 Sanae. Irae, pili. Eh, Hamae. Maaf sa'e, sara pahina ba fana ba mada re. Maaf ni sa'e, aina sa'e. Eh, ngenge na nggomi re, aina lao rai to'imu. Eh, mai Hama. Irae. Cou ma bale kae? Eh, laina mada ma bale na sa'e. Tio pu rawim rere, ma wa'a romo sifa Balanda ita ma bale na re. Ngge'e pili ku nahu ake ti loa da wantep nahu nggomi doho ke. Ngena. Aina lao rai, aina lao rai. Mai, mai. Ih. Banyak maaf komandan e, lain mada ma bale na. Maaf au nggahim re? Sia ma bale komandan e. Cacoro andou ke. Andou da bae aka na. Alai, lain mada doho komandan e. Angkat tangan. Made ra. Nggomi ake ncau ma mpanga sandake ra ai pala. Aina sa'e doho e, aina. Ai jan hade mada sa'e doho. Kangampu ra, wati du karawi wali ku mada. Ore pu ma taho ma iha sa'e doho e, wati du karawi ku mada sakali ake pa. Wati si tau nami dei bui di bedi hade nggomi ta ake ke. Ntoir ngupa nami nggomi re. Sa'e doho, kone Ruma kan kangampu adan, awali p ita doho. Eh, ain pakasa to'in don. Nuntu taho-tahoku. Makaceku binatan mada ke. Hori pu mada ke sa'e doho e. Hasil mpanga ta bage sama pa, mada ka sambear ngaji rau ra, terus cok bengke. Alai, wara polisi e, ta lao rai. Angkat tangan. Nggomi ma bedi hade dou kandende, mai batu nahu di kantor, ntoir ngupa nggomi re.